Di amanta raja nang dohot di inanta soripada, di raja ni dongan tubu nami, raja ni boru nami, ale-ale nami, dongan sahuta nami, dongan sahuria nami, tarlumobi ma di sangap muna saluhutna, nasa horong ni hula-hula nami. Mauliate godang situtu ma tutu nang hupasahat hami tu hamuna saluhutna. Tangkas ma tutu dipatuduhon hamuna di holong ni rohamuna i tu hami, tu hasuhuton di apala jolonta di bagasan borngin on. Ima jolo hita na mariraja, mangaramoti angka konsep ni ulaon na sipatupaonta di na pasidungkon ari-ari ni inang na tua-tua naung saur matua. Mansai las roha nami, raja nami, di angka di panuturion muna, panirion muna, nang pinasahat muna tu hami. Ima di angka di konsep ni ulaonta na sipatupaonta marsogot. Alani i hurang hata mauliate godang situtu do na boi nang hupasahat hami tu hamuna. Tangiang ma sian hita saluhutna di angka na marsihaholongan asa nang di ari marsogot na laho patupahon hita di ari parsaurmatuaon i, di ari tua tutu di hita, tarlumobi ma nang di tiur ni ari. Marturia saluhutna di ulaon sahat tu na pataruhon hita tu inganan parsatongkinan i. Alani i hurang hata mauliate ma roha nami di angka na denggan nang pinatuduhon muna i tu hami. Nunga marroha nami ma hata pangampuon, mandok mauliate tu hamuna saluhutna. Didok hata ni na tua-tua na mandok: Turtu, turtu ma tutu ninna anduhur, tio, tio ma tutu nang ninna lote. Hata na uli, hata na denggan di angka panuturion nang dohot angka panirion na pinasahat muna i tu hami, tu bona hasuhuton. Ba sai unang be tong muba jala sai unang be tong mose. Huampu hami ma saluhutna na uli na denggan na pinasahat muna i tu hami. Dohonon nami do songon hata ni na tua-tua na mandok: Asa horbo sipatandu bahenna tu sisapang na ualu. Parbutuha ma tong mangalilit, parmata ma tutu mangalului. Manggagat ma tong di balian, jala di huta ma tutu nang marngalu-ngalu. Di sude na di hata na uli, hata na denggan, panuturion nang panirion na pinasahat muna i tu hami, tu bona hasuhuton. Anggiat ma tong martinangi nang tu Amanta na martua Debata. Abing ma tong dibahen di abingan nami. Jujur ma tong dibahen di simanjujung nami. Tuat ma tong dibahen nang di abara nami. Jala sada ma hami mangampuhon pardenggan tu hamuna saluhutna. Huampu hami ma tutu, hot ma i nang martonga ni jabu. Asa sahat ma solu, sahat ma tu bontean, sahat ma tutu nang tu labuan ni Tigaras. Nunga sahat be tong di ulaonta di na mariraja hita di ulaonta di bagasan borngin on. Anggiat ma tong marhite angka tangiang hita saluhutna, sahat hita tong sude tu panggabean, sahat hita sude nang tu parhorasan. Songon i ma hata pangampuon di na mandok mauliate hami tu hamuna saluhutna. On pe na mangarajai nang soripada na hatuanon nami, ala adong do hupatupa hami, ima songon sipanganon padomu-domu i, unang pintor mulak hita. Asa jolo tongtong sahali on na mangan na dipatupa nami i. Jadi songon i ma songon hata pamatuan sian hami, horas ma di hita saluhutna.